Tơm tơm rong, mmuñ bi mni Khua. Snăn kâo hơ̆k mơak kơ Aê Diê, êlâo hĭn lač jăk jih jang phung ƀuôn sang, anak čư̆ čhiăng Dêga, drei dôk hlăm čar teh bi mnăk hlăm čar dap kngư drei, drei đei, leh anăn lu hlăm dôk hlăm djăp anôk, wăt čar Siam, Thái Lan, leh anăn čar Amêrika msĕ mơh. Drei kâo mâo klei, dŭm klei blŭ anei, čih bi kâo mâo nŭn klô mâo, dah drei yăl dliê hŏng klei klah čŭn mơh. Snăn, hlăm dôk ti mrâo, hlăm mrâo, mĭn wang anei. Snăn čiăng kâo čiăng klei hưn dôk, klei sang truh dôk anei, kâo pô ôh blŭ hlăm khua pô hưn êlâo blŭ anei, lač čiăng kơ drei mâo klei răng, čiăng kơ drei mâo klei mbăng, čiăng kơ drei mâo klei knang. Snăn, drei ƀuh, hlăm ênuk đưm đă hlâo, mâo ñu pia lač, ñu pia tiên tri, drei pia lač khua pô hưn êlâo. Snăn hĭn ñu mâo klei khua pô hưn êlâo, klei arăng bi ngă, arăng nao tuč. Dơ̆ng jih knhal tuč lăn ala anei, êlâo hĭn Khua Yang Yêsu Krist srăng kiă kriê wĭt lăng 1000 thŭn, snăn. Ñu mâo lu mta klei rŭng răng, klei bi blah ngă hlăm lăn ala anei, snăn. Snăn klei bi blah ngă tal êlâo, ñu pia tal sa, leh anăn tal dua, snăn. Leh anăn truh gưl tal tlâo ñu ka truh, ƀiădah arăng hưn srăng bi klei bi blah ngă tal tlâo. Drei ƀuh sĭt dah klei bi blah ngă tal tlâo. Sĭt nik drei amâo mâo srăng dôk, amâo dưi dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh ôh. Dôk ƀơ̆ng lăn ala anei. Kyuadah anei hĭn lač djăp čar. Msĕ si ñu mâo klei mjing boh mtuh, boh thâo tuang, bi msei, bi phiơr, snăn. Ƀiădah hlăm klei ñu blŭ, ñu blŭ leh hlăm hdruôm hră Êsêkiel. Kdrêč Êsêkiel anăn, kdrêč 38, 39 anăn, leh anăn hdruôm hră anăn Y-Daniel, kdrêč 11, hlăm 40, leh anăn hdruôm, 41, 42, leh 45. Klei ñu blŭ snăn. Ñu blŭ ñu hưn êlâo, leh srăng mâo klei bi blah ngă ala tuč lăn ala anei, leh srăng truh. Anei hĭn kơ ƀuh lu mta klei rŭng răng ti lăn ala anei, anăn msĕ si ñu mâo klei čŭn. Ñu pia, msĕ si ñu klei bi blah tal êlâo, ih amâo lŏ ƀiă ôh, rĭng kơ čar phung mâo Trung Quốc ñu pia đại chiến thứ hai anăn, tal dua anăn, leh jing amâo ƀiă, rĭng kơ Trung Hoa lač 30 triệu, leh anăn čar Nga truh 20 triệu, leh ka lač ôh čar Amêrika, čar Prăng, čar Anh, ñu đuĕ, snăn. Snăn msĕ si klei hưn, arăng hưn êlâo anei, anei jing drei čiăng bi sĭt kơ klei anei, snăn. Snăn hĭn, hlei pô bi gŭ klei mdah anăn, drei ƀuh msĕ si arăng hĭn lač msĕ si ñu pia lač khối Arab, snăn. Leh anăn wăt kơ msĕ si mâo klei ñu pia đồng minh, lač kơ ñu pia đồng minh Liên Hợp Quốc, snăn. Ñu mâo liên can. Snăn ai nuk pndo, leh ñu mâo klei kkiu msĕ si klei ñu lač, ti nuk, ti Saddam Hussein, ti msĕ si Iraq, snăn. Snăn msĕ si phung, ñu pia phung, ñu pia khối, ñu pia khối, ñu pul, phung Arab, ñu pia 10. Msĕ si klei ñu blŭ leh, ñu mrâo čŏng, leh anăn 10 bĕ ki. Ñu pia 10, msĕ si ƀuôn ala mtao, leh 10 čô mtao. Ñu pia srăng hŭp mbĭt, leh anăn ñu mâo, ñu srăng bi ngă, snăn. Snăn msĕ si phung anăn leh ñu pia ñu mâo đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, ñu pia phung đăo kơ Khua Yang. Snăn. Snăn msĕ si ñu mâo klei ñu pia čar Gôk Magôk, leh ñu pia lŏ tram. Snăn drei ƀuh tram, lač Gôk Magôk anăn, tui si arăng mĭn, lač čar msĕ si, Nga, ƀiădah lač čar klei dôk giăm anăn, ƀiădah lač Nga, ñu ƀuh anăn, ƀiădah lač ala Trung Quốc, snăn. Trung Quốc snăn. Anăn msĕ si klei anei, lač si ngă klei arăng bi thâo. Arăng dưi ksiêm dlăng hlăm phung găp djuê, lač phung đăo, leh anăn phung amâo đăo. Snăn yơh, msĕ si arăng ksiêm dlăng nanao kơ klei anei, čiăng arăng thâo klei anăn. Snăn ñu lač ñu pia anôk phung ba tu mañ ba di cư leh ba phung phía bắc hlăm miền núi, dah ka Uskase, dah năm dự, dah là Hắc Hải, dah và biển, dah ka Karbe. Karbe anei anăn. Anăn msĕ si ñu phung anei srăng mâo klei, si srăng jing. Ƀiădah arăng ka lač, arăng đing, arăng đing ñu anăn, ñu srăng mâo klei bi ngă. Ñu pia yơh là, pia là Antichrist, wăt Đấng Christ. Snăn. Ƀiădah ñu bi ngă trăn, trăn arăng ƀuh phung khua pô hưn êlâo lač srăng mâo, anôk ñu pia là, anôk ñu pia, anôk liên quân, ñu pia liên quân là ka liên khăn, truh kơ 200 triệu, 200 triệu quân. Snăn leh djăp čar anei anăn amâo mâo pô mâo ôh, anôk hlăm liên khăn anôk tŭm anăn. Ƀiădah arăng thâo kơ ñu, phung gôk anei, leh liên khăn ñu anăn. Snăn msĕ si ñu pia phung hoa đỏ anei, ñu pia phung hoa đỏ anei, ñu pia anôk msĕ si, ñu pia là mâo pui, ñu blŭ pui ƀăng êgei ñu, leh anôk asăp ñu, asei mlei ñu, leh ñu mâo klei anôk kñĭ, hrah, mtah, leh anăn kŏ ñu msĕ si kŏ mơ̆ng gu, ƀăng êgei ñu mâo pui. Snăn arăng dŭm dŭm, tinăn arăng ksiêm hlăm pui gu anăn, msĕ si ta kŏ anei arăng pia là, ñu pia hỏa tiễn, ñu pia mrah kơ tên lửa, ñu pia brăm pui, črăn. Mâo klei jing črăn. Snăn tơdah klei bi blah ngă anăn. Leh anăn, mnuih klei bi blah anăn, mâo čang dôk dua anak, snăn jing mâo mlăm biă ôh, snăn. Ƀiădah riêng, msĕ si ñu pia riêng, tĭng kơ phung Israel lah, ñu mâo ka ôh, klei bi ngă ôh. Leh anăn kah, ñu srăng bi ngă, ñu tŭ, Aê Diê, ñu ruah pioh. Leh anăn ƀiădah mâo pô bi ngă phung Israel, ƀiădah mâo Aê Diê, ñu đru, ñu pia lăn doh jăk. Lăn êngeh. Anăn tơdah ngă kơ phung anăn, ƀiădah msĕ si lač ñu pia Antichrist, wăt Đấng Christ. Đấng Christ ñu pia thâo klei dôk tŭ drei. Snăn Aê Diê, ñu pioh leh, phung jeh ñu, liên khăn ñu, leh anăn arăng đa ñu, mriăm juăt leh, kơ anăn. Snăn si phung ñu djiê, leh anăn mâo lŏ biă ôh. Snăn hruê anăn yơh, mmông anei yơh, ñu lač pia. Brei bi mdjiê jih. Bi mdjiê jih. Truh kơ hruê ñu pia, ñu pia 7 thŭn klei knap mñai. Leh klei djiê riêng kơ phung Israel. Klei ñu dơr ñu, wai wĕt ñu. Truh kơ ñu pia 7 thŭn. 7 thŭn. Tŭ dơr anăn, bi biă bi bĕ, anôk klang đang lăm leh anăn. Leh klei anăn mâo klei jih. Anăn drei ƀuh, drei huĭ snăk kơ klei anei. Drei huĭ snăk anăn jih jang phung drei. Tơdah drei hmư̆ ênai klei bi blah ngă. Hmư̆ ênai hing hang, klei lăn ala, mâo klei rŭng răng. Klei anei drei mâo klei mdih, drei mâo klei dơr, drei đăo Khua Yang Yêsu Krist, đăo Aê Diê, drei mâo lăn kăk, lăn kăk lăn kăk. Khua Yang Yêsu Krist ñu lač anei, kâo jing anak ta čilip leh klei hdĭp. Hlei pô jum ñu, čih leh mâo klei pô đăo hrăm ñu brei mnuih jing anak Aê Diê. Anei tơdah drei đăo ñu jing anak Aê Diê. Anăn drei ƀuh lăn ala anei, leh čar anei jing hak ñăm, čar anei jing čăp pô, čar anei jing hak ñăm. Tơdah drei ngă anăn si čih jing. Bi čăk ră ya. Anăn mâo dôk, đại chiến thứ nhất và đại chiến thứ hai anăn. Drei ƀuh đại ji leh mâo ai leh. Leh anăn hlei ênuk anăn hlei dih mâo anôk bom nguyên tử anăn, bom dôk, tơl klei Mi mâo arăng hĭn leh čŏk, čar anei mâo dih mâo ai, mdih bi ngă, tơdah bi ngă, si srăng jing, lăn ala anei drei srăng rai, drei mâo srăng dôk ôh, srăng. Anăn hĭn, tơdah drei mâo Aê Diê, mâo Khua Yang drei ăt leh. Mông yơh msĕ si Khua Yang, ñu srăng yua ki, leh drei srăng yua ki ñu, ñu drei srăng mâo klei mlih. Êjai mông drei pĭt, leh drei srăng nao. Êjai mông drei hiu, drei srăng mlih dôk kơ yang pia tik tak, mâo klei sĕ, ya pia rit sĕ kơ luk lak, snăn. Anăn drei amâo mâo găn ôh klei bi rŭng, klei bi blah ngă anăn. Drei amâo găn ôh, drei srăng nao dôk ti, ñu pia ƀuôn Parađi, ñu pia anăn. Leh jih ñu pia 7 thŭn, klei knap mñai anăn, ti lăn ala anei, mâo klei ƀuh rŭng răng, leh anăn, leh drei dôk, snăn sa boh thŭn, tŏng lăn ala dơ̆ng. Kơ hdĭp hŏng Khua Yang, leh anăn hiu hŏng Khua Yang, leh Khua Yang yơh jing Khua drei, Mtao drei, Mtao drei, snăn. Anăn kâo ăt drei jing čăk ai drei leh hăč mei ka jih jang thŭn, akĭ jang drei, dôk hmư̆, lăm bi bang ênai sĭt nik, anăn jăk, mơ̆ng drei ai drei dôk hmư̆, lăm bi ênai jăk, jăk, jăk,